Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд Төгәлҗана Ярҗин Светлана. Нарт делкән баһчудын фестивальд орлцҗах орн-нутгудла хамдан Хальмгин делегац йовна. 6000 күн эврә келн-улсин хувцта, һартан туган бәрҗ, эврә сойларн бахмҗ кеҗ, эврә дууһан дуулҗ, Сириусин медальн талвңгар йовв. Энүнд орчлңгин олн зүсн орн-нутгудын, Латинск Америкин, Африкин, Азин элчнр орлцв. Европ Әрәсән иргнмүдәс эврә меҗәһән хаасн болв чигн, мана орн-нутг манла күүндвр кехдән болн ЕС-ин тоод ордг орлцачнриг сәәнәр тосв. Парадт күн болһн йилһрх арһ хәәв. Китд болн Вьетнам дөрлдҗ, африканцнр бииһән биилҗ, цуһараһаснь ик ә-шууга һарһҗ, Өмн үзгин Америкин элчнр йовв. Хальмг делегац бас эврә келн-улсин хувцан өмсч, бийиннь тускар медүлв. Сочи балһснд давҗах нарт делкән фестивальд орлцхар 190 орн-нутгудас делегатнр ирв. Керг-үүлдврин зура йир олн болв. Эннь дакцалһна талвңгуд, лекторий, мастерской болн концертмуд. Эн нарт делкән ик гисн баһчудын керг-үүлдвр моһа сарин 1 шинәс авн моһа сарин 7 күртл Әрәсән президент Владимир Путина зәрлгәр давҗана. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Московск государственн гуманитарн-экономическ ик сурһульд шин сурһулин җиләс авн «операционный логист» шин эрдм секгдхмн. Өдгә цагт регионд тогтсн бәәдл тоод авч, эн эрдм производствд, таалд, хулд-гүүлһнд, ЖКХ-д, селәнә эдл-ахуд болн промышленностьд керглгдҗәх учрар эн эрдмәр сурһуль эклх шиидвр авгдсмн. 9-гч класс төгсәсн сурһульчнр «Операционная деятельность в логистике» дунд профессиональн сурһульд орх саната болхла, эрлһс орулҗ өгч чадҗана. Алв өгх декларацин кампань цааранднь давҗана. Хальмгин алвна церглтин то-дигәр эндр өдр 5000 шаху 3-НДФЛ декларац орҗ ирв. Энүнәс нурһлҗ ик зунь электронн янзар алв өгдг күүнә эврә кабинет сервисәр орҗ йовулгдсмн. Кемр 2023-гч җил иргнмүд ору авсн болхла, үлгүрлхд, кемҗәлсн цагас эрт эврә эдлврт бәәсн өлг-эд хулдсн, үнтә белг өөрхн элгн-садн биш улсас авсн, лотерей шүүҗ авсн болхла, эврә өлг-эдән нәәмәдлһнд өгсн болхла, эс гиҗ һазадын орнас ору авсн болхла, энүнә туск зәңгиг 2024-гч җилин хөн сарин 2 күртл зәңглх кергтә болҗана. Хальмг Таңһчд баһ болн дунд бизнесин кредитн мөңгн һурвн холван шахуд өсв. Келн-улсин банкин региона әңгин диглсәр 2024-гч җилин эклцәр эн 9,5 үлү җува арслң мөңгн болв. 2023-гч җил банкс региона МСП-н субъектмүдт 12 җува 6 сай үлү арслң мөңгнә кредит өгв. Эннь һурвн холванд урдк җил өгсн кредитәс ик болҗана. Иим икәр эн сегментд мөңг өгчәх бәәдл регионд арһлачнрин үүлдвр дөңнҗәх болн МСП-н льготн кредит өгчәх аш болҗана. Ода талдан төрмүдин тускар. Элстд пенсионер күүкд күүг меклсн күүнә курьер бәргдв. МВД-н дежурн әңгүр бәәрн күүкд күн энүг меклҗ, мөңгинь авсн таньл биш күүг дааврла харһулх эрлһ орулв. Россельхознадзор Хальмг Таңһчд бәәх ветеринарин эмин саңгудын лицензировань цааранднь давулҗана. Салу хулд кех зөвинь Россельхознадзорин залт, кемр ик кемҗәһән хулд кехлә, ведомствин цутхлң аппарат зөв өгнә. Яһҗ иим зөв авхин тускар официальн сайтд «Регистрация и лицензирование» әңгд медҗ болҗана. Евгений Толкачевин нертә «Тюльпанчик» бичкдүдин государственн бииһин ансамбль болн «Мини иньг» художественн ансамбль лу сарин 23-г болн моһа сарин 8-г темдглхлә, ке сәәхн үүлдвр негдүлв. Троицкое селәнә сойлын герин тәәз деер белдсн шин биид үзҗ болхмн билә. Ирсн улс «Саяны» Туван дууһин болн бииһин ансамблин балетмейстер Менгелен Сатын тәвсн китдин би үзв. Дәкәд болхла, «Тюльпанчик» ансамблин артистнр байрин би, цергә-төрскнч композиц үзүлв. Эндр өдр «Харада» хальмг домбрин ансамблин студь, Самсонован нертә «Весёлая карусель» Әрәсән Федерацин улсин үүдәлтин ачта коллектив болн Хальмг Таңһчин ачта артистк Диана Басханджиева үүдәлтәрн әмтиг байрлулв. «Цветочный забег» балһсна әмтиг болн региона гиичнриг негдүлҗ, йиртмҗин кеерүл һәәхҗ, цевр аһарт цаган шунмһаһар давулх арһ өгчәнә. Керг-үүлдвр «Иньгллт» паркт моһа сарин 9-лә эклхмн. «Багатур» комплексин өөр 8 часла хурҗ, орлцачнр белдвр кехмн. Энүнд мөңгн угаһар орлцҗ болҗана. Гүүх дистанц ут тоодан 2,5 дууна һазр тогтаҗана. Акциг «Ран Уралан» спортын обществ бүрдәҗәнә. Эн спортын керг-үүлдвр бәәрн әмтиг физическ сойлар, олна спортын делгрлтәр, баһчудыг болн үйн наста көвүд-күүкдиг соньмсулхин төлә давулгдҗана. Күүкд улст гүүдлин чилгч цецгүд белглхмн. Беларусяс байрта зәңг ирв. Давсн җилин ноха сарла Хальмгин селәнә эдл-ахун министр Тимур Гаваевин Беларусин мөртә спортын болн мөрд өсклһнә цутхлңд күргсн темән ботхта болв. Йиртмҗин бәәдл дала сән эс болв чигн, ботхн болн энүнә эк сән бәәнә. Төрсн ботхн 40 кило татна. Хальмг тохма темәд нарт делкәд цуһараһаснь ик гиҗ тоолгдна. Эдн ямаран чигн теңгрин бәәдлд бәәҗ чадх чаңһ-чиирг аһрусн гиҗ тоолгдна. Кезәнәс нааран темән бәәхтә бәәдлин темдг гиҗ тоолгдҗ йовсмн. Өдгә цагт Хальмгт 1000 шаху толһа темәд бәәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.